Parkanalkan, ngaranku Muhammad Rizky Ilhami, bisa dikiau Ilham atau gelarku nang hanyar Anang Iluk. Aku ni pamadihinan, tapi nang kubahas hari ini kada masalah madihin. Di sini aku handak mangisahakan tentang rumahku nang dikulilingi oleh kerajaan hantu. Percaya kada percaya, tasarah buhan ikam, nang nyata aku percaya. Sabalum labih lanjut aku bakisah, labih baik kukiau hulu tuan rumahnya. Selamat datang di rumah ulun, eh, rumah ulun, rumah pian. Kada usah baulun bapian. Eh, kada usah, ayo ha. Aku ni anum haja. Eh, inggih. Aku ni hanyar 12 tahun. Aku am? Tapi pada tahun semalam. Jadi tahun ini tuh aku dulu tahun 2000. Tahun ini berarti aku 19 tahun itu nah. Iya. Beda setahun aja lah. Iya dong. Aku lahir tahun 2004. Tuaanku 2004. Iya, tuh ikam. Ya. Oh, ada yang lah. Ya. Nyaman sana nih. Eh, banyu banyu di mana orang tuh? Ruai Rindu. Bah, ada bobaan kayak anu ikam nukar. Han, handak tapi takiau pian tarus ulun nih. Ayo. Tadi handak bakisah apa kan? Bakisah rumahku nih, nang dikulilingi oleh kerajaan hantu. Rumah dikulilingi kerajaan hantu? Heeh. Dari segala penjuru arah angin. Woi, ada yang lah. Apa? Ratu Umbul-umbul mana yo? Mana lah? Kada lihat. Oh. Pinanya basimpan pulang sidin nih. Basimpan. Gara-gara ada kisah hantu. Iya. Sidin tuh katuju manarakan kisah percintaan. Nah, itu sidin. Drama. Eh. Sidin katuju. Tapi munnya kisah hantu. Kayaknya bajauh dulu pang. Bajauh dulu. Eh. Soalnya ngalih sesama bangsanya lah. Iya. Jaka kayak masalah percintaan, kayak nang drama-drama tuh sidin pakarnya ya. Pakar, pakar. Pakar percintaan. Pakar percintaan dan tahan mental ada Ratu Umbul-umbul. Nah. Anti serang, anti baper, anti tasinggung. Iya. Eh, lanjut, tadi handak bakisah rumah yang dikelilingi oleh kerajaan hantu. Iya. Nah, itu dari siapa kan tahunya tuh? Dahulu tuh nih. Eh, sambil minum lah. Ya, yang bener lah kopinya. Nah, ya sana minta. Ya kayaknya aja nukar. Eh, ya. Tahu lah tempatnya lah. Di mana? Ini, bu, jembatan Siring sini lah, ada sebelah kanan, Ruai Rindu kafe. Oh, yang bekas kafe itu kah? Iya. Oh. Lanjut kisah. Iya. Ini lah dahulu tuh kisahnya tuh ada yang tahu saurang, ya. Ada yang dipadahi urang tutuha bahari. Tahu saurang. Ya. Tahu saurang tuh maksudnya menemui kah pengalamannya nih? Ya. Yang menemui dulu nah. Nah, menemui. Dahulu tuh Ada nang ngarannya SMP 1 Lok Paikat. SMP 1 Lok Paikat. Ya, ya. Nah, tahu. Tuh mun rumahku tuh di subarang. Subarang SMP. Ada? Hah? Ini jalan, tahat jalan. Tapi SMP-nya tuh masuk ke dalam. Kada di parak banar pang. Iya, iya. Ngaran sakampung teh. SMP 1 Lok Paikat tuh iya lah jalan masuk yang ke Paranginan Ratu. Iya lah. Paranginan Ratu tambus jua. Tambus. Eh, tambus. Nya ada tiga jalan apa harap ta Paranginan Ratu. Jadi sapangatahuan ulun tuh karena ulun pernah menemui Dahulu pada saat sanja. Sanja kira-kira jam 5-an. Kada, jam setengah 6. Jam setengah 6. Ya. Jam setengah 6 subuh sanja iya lah. Besokan. Besokan. Ini? Ya, sore ya. Setengah 6 sore. Setengah 6 sanja. Ya, sanja. Oke. Jadi di situ tuh ulun datang bajalanan. Datang bajalanan. Eh, kuliling-kuliling bah gunung nih. Jadi saurangan. Kada dong lo. Ikam apa kira mau di gunung? Kada kan gunung wahini bajalan aspal ada. Gunung bajalan aspal. Biasa aku munnya bajalan tuh pasti pakai batis biasanya. Kada di gunungnya tuh nah. Eh, di ya. Diaspal urang. Gunung diaspal urang nih. Eh. Gunung nih diaspal nih. Kada bertahan gunung pang. Jadi gunungnya tuh kan ya, wahini ada sudah rumah-rumah urang. Rumah-rumah urang. Bila ada rumah otomatis ada jalan. Oh iya. Nah, jadi jalan yang ada di atas gunung Ah, di aspal. Di aspal, iya. Paham. Jadi refreshing tuh ngaran bulan puasa. Refreshing bulan puasa. Ya, bulan puasa, bulan puasa nih. Ngabuburit. Ya, ngabuburit. Ya. Jadi ngaran bulan puasa nih kan bepikiran bahwa bulan puasa tuh ya kada mungkin kada ada hantu, eh kada ada hantu, kada mungkin ada hantu. Baiklah. Iya. Jadi becocobaan ai nih, jar urang SMP-nya tuh pasarnya hantu. SMP 1 tadi. Pasar hantu. Pasarnya hantu. Jadi cobaan ai nih. Baya sampai situ mamarkir sapida muturnya di kaki. Oh, mamarkir. Jadi mutur di kaki. Ya, pokoknya itulah. Diandak semuturnya nih. Ya, diandak. Kada dirabahakan kada. Kada. Ya. Diandak. Diandak. Didiriakan tuh. Di kaki pokoknya. Ya. Jadi menelpon kawan. Video call nih. Wus. Eh, video call. PCS kada nih. Oh lain, video call ya. PCS tahu lah PCS. Video call. Ya, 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 ya. Video call sosial. Oh, sosial ya. PCS tuh video call sosial. Nya semalam tuh belajar di apa micet tuh kada menuntung pang. Jadi kada tahu PCS. Lanjut. Jadi pas di video call udah bepandiran nih. Ada mau hantu? Kada. Jar kawan nih. Ya. Ikam ke situ lawan siapa jar? Bakawan lah jar. Kada jar nih. Eh, kada. Sorangan. Tadi tuh pang di semutur kam batis siapa jar? Eh, batis. Batis kutu. Kada kan mau berdiri. Eh, berdiri. Bah, udah kada beduduk di semutur lagi. Oh iya iya iya. Batis kendaraan tuh. Jangan tadi kan mangkaki mangkaki kan jadi motor. Berarti di motor itu udah isi batis. Sepeda motornya berstandar. Ya. Berarti orang tinggalkan. Oke. Nah itu pulang video call. Pas di video call jar kawan ada batis duduk. Batisnya kada mungkin pang duduk lah. Iya, kan. Tapi orang beduduk batisnya kelihatan. Nah, iya iya. Jar kawan yang ditelepon. Ya. Jadi belajur ai nih. Ya. Wah. Iya garang bulan puasa ada hantu. Jadi kuliling-kuliling lah. Hilang. Apanya hilang? HP-nya hilang? Batisnya. Batisnya kalau kendaraannya hilang. Jadi ayolah, makasih lah. Satumat banar ai ma-video call nih. Membuktiakan. Eh, iya. Jadi sudah tutup. Nah, tim berjalan tuh. Nah, ini merinding. Jadi berjalan ke kelas-kelasnya tuh. Jadi berjalan ke kelas. Berjalan ke ruangan kelas. Ke ruangan, ya. Ya. Ke ruangan kelas. Yang bakunci kah kelasnya? Kada bakunci. Jadi dahulu tuh jua, nah ini kita flash mob, eh flash mob jar. Kita kisahkan nang langsung ke selanjutnya. Ya. Jadi dulu tuh kami ngaran kelasnya tuh kada bakunci. Jadi banyak dulu tuh kaya barang-barang kaya pulpen atau apa, kami cuntan. Wuh. Maling. Kada kan dulu ngaran kakanakan kada baakal. Oh iya. Jadi kenakalan kakanakan lah ya. Ya, ya. Jadi ngaran kami kada tahu lagi ibaratnya oh bahwa itu bahantu saraban. Jadi masuk ai kami barataan nih. Timbul-timbul pas lagi raramian bacacari pulpen napa-napa nang bagus-bagus tuh, nang tatinggal. Lawang nih, bah! Bahantup. Bahantup lawang nih. Ah, tapi itu tebuka pulang. Tebuka ai, tapi kaya nang Oh. Kira-kiranya tuh memadahi jangan dicuntan. Ampunku sudah ya. Oh. Jadi sudah tuh anu bukahan ai kami nih. Pulpen ini di tangan. Tetap ai mencuntan nih. Tetap menyuntan ya lah, pulpen ya lah. Nang dicuntan tuh pulpen apa lah. Baya lagi ke rumah apa nah? Tintanya kadada. Jadi itu pulpennya sebujurnya tuh dasar dibuang orang. Ya itu tapi ngaran pelihat kami nih. Oh, baiknya pang kami kada di sini. Bawa ai. Bawa. Cagaran di rumah handak ditutulisi ini kan. Wahini pang masih lah. Sampai. Oh, wahini udah tubat ya lah. Tubat. Iya iya. Tubat menyuntan pulpen. Paling kendaraan pulang. Kada. Mencuntan hati orang. Wah, hati orang dicuntan, tangkap polisi. Kada itu. Organ nih, penjualan organ tubuh sariki orang. Hatinya tuh perasaannya. Perasaan. Perasaan. Makinnya ai perasaan, menyuntan hati aja kada boleh, apalagi perasaan. Itu bawa organ boleh. Perasaan tuh jangan dicuntan. Betul. Tapi kita sayangi dan kita jaga. Si kumpak dulu nah. Ini biasanya, mun bujur kaytu kita kumpak. Iya. Jadilah lanjut nih. Sudah lanjut pulang pas nang bulan puasa. Bulan puasa yang seorang tadi. Yang seorang tadi. Nah, itu malamnya kami selajur hendak sebelum bergerakan sahur nih. Sebelum bergerakan sahur. Ya, jam 3, 3-an. Jam 3, nah, ya. Jadi kami tuh kembali ke SMP 1 Lokpaikat tadi tuh. Eh, apa itu manggarak sahur si siapa di situ? Kada. Jadi kami tuh kisahnya hendak apalah jurang tuh. Apa? Uji nyali, uji nyali. Ah, uji nyali nah itu teh. Nyali diuji. Iya. Eh, Anda mau uji nyali itu jangan mencari hantu. Datangi ke rumah binian. Ulun nak malamar anak pian. Itu namanya uji nyali. Ah, menang kayak itu tuh. Eh. Ngalih mun kada bujur-bujur. Nah. Guru siapa yang abahnya manggap kayak apa? Iya kan? Pas duitnya kada ada kayak apa? Kain aja dulu tuh, mana duit nang ada. Pasnya han belakas ya kayak apa? Ayo aja juga tuh, mana gratis. Ada yang hendak. Ada yang hendak. Kada mungkin, kada mungkin ja pang, kada mungkin ja pang lagi nih. Eh. Kawin tuh gratis tuh kada mungkin. Ya palingan ya paling dikit 10 juta. Ya. Musim corona nih ada kah yang hendak jar. Anjir. Udah lanjut nih yang tadi manggarak sahur hantu tadi tuh. Jadi begerakan sahurnya uji nyali dulu kami nih. Datang seret tiga buah sununtor nih. Ya tiga buah. Tiga buah sununtor orangnya beenam. Ya berdua-dua. Ya berdua-berdua. Jadi saikung nih, apa, beduduk di ruangan paling ujung nang bakas nang kebakaran. Hari Oh, suah kebakaran kah di sana? Suah kebakaran. Jadi kebakaran, udah lo duduknya tuh di situ, nya satil lagu Lengser Wangi. Apa itu? Lagu hantu, pemanggilan hantu. Kayak apa contohnya, Bang? Lengser Wangi. Oh, aku biasa mendengar lagu ini, si Desi orang Lokpaikat. Kami tuh pas lagi syuting film Kembang Tujuh Rupa. Nah itu, Inya tuh jadi pemeran dan jadi hantu. Dan inya kawa menyanyiakan itu, Desi orang Lokpaikat. Sekolah di SMA 1. Oh. Ya, lanjut. Nah, jadi inya tapi yang anehnya itu lain inya nang merasakan. Kami nang menghadangi nang merasakan. Baiknya ada kejanggalan di yang pastinya menyetel itu nah. Inya nih kayak nang apa? Kada apa-apa ya nah. Baiknya ada kejanggalan di yang pastinya menyetel itu nah. Inya nih kayak nang apa? Kada apa-apa ya nah. Santai aja lah. Iya, kada ada apa-apa tuh. Tapi kami yang menghadangi, yang saikung kawanku melihat ada pas nang inya hendak memati sidumutor, di lampu pas nang disorot lampu sidumutor tuh kepalanya aja. Kepala, kepala hantu. Kepala hantu. Ah, kepalanya aja tuh nah. Eh, kalau baik kepala kendaraannya aja. Ada. Jadi yang saikung ini pulang melihat ada yang berjalan gitu nah. Berjalan nambah ke nya sekolahannya tuh kalau di sini yang kebakaran. Ya. Di sini kantor, perpustakaan. Di sini kelas, kelas nah itu pulang. Jadi kayak huruf kayak itu. P, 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 O, O. O, O. Oh, nah, jadi inya di sini, kami menghadangi di sini di lapangan lah. Ya. Yang saikung melihat hantu kepalanya aja di sini di parak parkiran, parkirannya tuh ada pohon jati. Oh iya. Pohon jati ganal bahari tu. Jadi tabang sudah. Jadi ada melihat kepala situ jar. Tapi inya nih bediam aja. Jadi pohon jatinya tuh yang dulu tuh ditabang tumbuh kepala. Ya. Ada. Ya pokoknya ada penampakan lah di situ. Ya. Ya lah. Kepala apalah aja nih. Kepala apa aja kaytu nah. Pokoknya hantu. Ya. Jadi yang berjalan nih cahaya kayak cahaya apa tuh nah. Cahaya. Kami kira nih cahaya tuh sinter kawan nih. Tapi kada nyarak. Ya, oh itu Flash sasat. Tahu Flash lah, superhero DC. Tapi kawan Batman. Jenang laju berjalan tuh. Itu Flash sasat terus itu ya. Tapi itu gamat. Hah? Itu gamat kah? Iya. Oh berarti nya lagi ke anu bensinnya adat. Oh ngadat lah. Ngadat, ngadat. Kira-kira taisi Pertalite tuh. Tacampur banyu kira-kira. Iya. Ya, ya. Nah, dah, yang berdua. Jadi yang berdua nih kekawanan nih. Berdua pulang nih. Katakutan mana dah. Eh, baampat berarti dah. Tadi berdua. Yang melihat kepala, yang melihat Flash. Dua. Tuh, ya, berdua. Sisa. Jadi sisa bertiga. Bertiga lagi. Yang, ya. Saikong kada merasakan tuh. Oh yang saikong emang muter lagu. Ya, jadi bertiga lagi nih. Ya lah. Ya, bertiga, ya, lagi. Ya, bertiga lagi. Jadi ulun, kawan ulun nih bingung, kenapa muha kawan pina lain sudah. Nama dua nih kah? Jadi menghadang-hadang nya kada bekisah-kisah jua ditakuni, kenapa gerang, kenapa, kenapa, ada nang melihat apakah? Kadada jar. Jadi tapi manyambat kadada tuh muhanya tuh kena anu sudah. Sa anu nih. Takutan, takutan. Kan takutan. Ya. Jadi menghadangi datangnya nih kawanan, kawan saikong mutar musik tadi. Halo jar, kayak apa ya, Men? Kada apa-apa ya, jar. Eh. Berarti ayo kita bulikan, jar. Hanyar nambah nang sekali anu tuh lah. Sekali kami sudah bebuatan sabarataan ke sendontor, nyalai handak bulik, jin sebuting jendela tuh yang bak ja pulang. Oh. Kayak yang taanu kayak dihampas kaytu nah. Jadi, oh, cangang-cangang barataan ai kami langsung anu apa OTW begerak ka sahur. Jadi itu jendelanya tuh misalnya pacul pas bunyi motor itu ya. Nah, pacul. Tapi anehnya kacanya kada pacah. Kacanya ada pacah. Jendelanya pacul, kacanya ada pacah. Nah, itu. Nah, berarti gugurnya ke tilam. Tilam hantu. Ya. Nah, jadi lah saking mitos, saking angkernya sekolahan kami tuh. Dahulu tuh sampai ibaratnya masalah nang sepele aja nih, saurang ibaratnya sudah, anu, sudah bepadah, datu-datu umpat lalu aja. Kat ya betemuan hantu. Nya pasarnya tuh lah. Jaka nang anu tuh setiap seorang anu kaytu nah, setiap ke anu kita tuh kada siang kada malam pasarnya tuh rame jar. Rame. Pameran expo. Nah, kira-kira tuh berapa minggu kah? Pas nang bulan puasa tuh. Oh, kira-kira sampai kiamat lah sebenarnya. Bisa. Pameran exponya tuh. Ya. Nah, jadi banyak dulu tuh ada jua yang melihat anu jar kayak warek nih tapi sing ganalan. Kayak warek tapi sing ganalan. Berarti balon warek. Bertiup. Benar. Ya. Bulat berarti lah. Bulat. Kayak penyembari bayi lah. Kada tahu jua. Jangan dipikirkan. Lanjut. Ya. Mbah itu betarus lagi. Nya ada SMP, ada Karaha. Raha. Karaha. Karaha tuh apa? Karaha tuh dahulu bekasnya lahan tanah liat. Mbah itu diulah orang jadi lapangan trail. Orang bebalapan nih. Ya. Mbah itu pulang ditabuk-tabuk orang, diambil tanah liatnya. Orang nang masih mansirtu aja orang tuh. Nang Oh, ya ya, pasir, pasir batu, pasir batu. Pasir batu. Nah, itu manu betnya. Nah, di situ tuh kami sambil melihat tuh lah, sambil bakalayangan jua nih, nya ngaran musim kemarau. Jadi lahannya luas, bakalayangan. Bakalayangan. Jadi pas bakalayangan tuh kada rame bakalayangan emang udah sampai sanja. Ibaratnya nang pas nang kemarin tuh kan angin dadarasannya nih. Jadi bakalayangan. Jadi Tahu lah asal mula angin tuh dari mana? Dari mana? Hah? Nya di pinggir, angin itu asal muasalnya dari laut. Dari laut lalu ke daratan. Nah, di pinggir laut itu ada raksasa mangipas-kipas. Ada apa ya? Wah, inya minum Kratingdaeng dua truk. Wah. Jadi tahan banting. Sama kayak Ratu Bulbul tahan mental. Oh. Ya, lanjut. Dasar kada tergantikan mau. Yang bakalayangan. Ya udah. Jadi lah kami ini rame-rameannya lagi bakalayangan nih. Timbul-timbul di ujung kiri. Ujung kiri ya, ujung kiri sana. Ujung kiri. Nah, situ. Nah, tuh nah, ya, ujung kiri. Kiri, ujung kirinya tuh tambus ke Bindrang. Tahu kan lah? Ya, tahu. Bindrang. Bindrang, tahu Bindrang. Rumah Hana. Nah, Bindrang. Rumah Hana lah. Bindrang. Berarti mulai di situ kelihatan rumah Hana ya lah. Kada, tambus. Tambus ke rumah Hana nih. Berarti tambus separan nih. Kada. Ah, kayak apa? Jalan. Ya, jalan. Mbah itu keluar di Bindrang. Ya. Mbah itu betarus ke Rantau. Ya. Bedapat rumah Hana. Iya, kayak itu jam tadi. Tambus. Mana jam tambus? Itu transparan. Jadilah di situ tuh ada bedirian binian. Rambutnya tuh kariting. Kariting. Oh, berarti itu lain Hana ya lah. Lain Hana. Karena rambut Hana tuh kada kariting. Ya. Jadi jar orang tuh kami betakun, ibaratnya sesudah kejadian itu tuh. Oh, itu tuh hai ngarannya Aluh Kariting. Aluh Kariting, karena rambutnya kariting. Ya. Ya. Aluh Kariting tuh dahulu jar orang itu bungas. Bungas, ya. Jadi inya nih jakan tuh kanya ngaran hidup di dalam hutan nih. Kadada ibaratnya nang lalakian atau nang kayak apa. Oh, iya, iya. Jadi sekalinya nih lah siluman harimau nih menyamar jadi lakian. Jadi lakian. Jadi manusia, jadi lakian ya. Jadi berjalanan kayak kita mencari apa kaytu nah dulu tuh. Jadi betemuan, bedapat lawan Aluh Kariting nih. Oh. Jadi Aluh Kariting nih ibaratnya rasa kayak hendak nih. Rasa hendak kaytu nah. Oh, inikah sosok laki-laki. Jadi inya tuh kayak pas nang anu tuh kan kada ada ibaratnya bepandiran atau kayak apa, karena melihat sekilas inya lalu atau pas inya mencari apakah. Lalu asa karindangan, jadi meiringi. Jadi anu ketahuan oleh yang siluman harimau tadi. Ketahuan. Jadi dipandiri, dipandir, pandir, pandir, pandir. Ngaran bahari itu kan ibaratnya kada kompromi, ibaratnya nang, "Oh, aku harus izin urang anu kah anu Kakuitan. Oh iya, iya. Jadi anu jakanu tuh bahandakan nih. Jadi Aluh Kariting nih umpat siluman. Jadi dibawanya ke alam sebelah. Iya, alam sebelah. Sebelah sini nah. Ah, sebelah. Nah, sebelah. Nah, sebelah. Jadi, jadilah si anu jua baca tu umpat. Oh ya. Nah, jadi di situ tuh sebujurnya entah kenapa mun yang nang masih-masih tuh, nya kada hendak mana betampai awaknya, betampai bahwa oh, aku Aluh Kariting ibaratnya, menampaiakan anu kakanakan atau kayak apa. Tapi nang pas itu tuh inya betampai. Jadi betampainya ini pakajutan apa? Datang lo, bediaman aja nya. Tapi makin lawas tuh kayak nang be-flash tadi. Oh, kayak, iya. Jadi anu sosok Flash tuh. Nya sut. Oh, hanya Batman itu. Jadi makin beparak, makin beparak tuh. Ngarannya kami masih kakanakan. Ya. Bacanya tuh takutan aja lo. Ada pang jakanya buka kan bacanya tepatuh sedikit, kami kira oh bibinian sasat nih. Oh ya. Atau Hana. Ya. Lain, lain. Ya. Jadi makin belaju, makin belaju nih, makin beparak, langsung ai kami ada yang bersepeda. Jadi inya pamulaan tuh pakai skateboard. Habis pakai skateboard naik ke pakai kendaraan. Hanyar pakai pesawat, hanyar pakai jet. Turun. Jadi melaju-laju. Tapi kada kelihatan lah. Oke. Jakanya kelihatan bisa kami umpatan. Iyalah. Jadi buntung ke alam sabar sana. Ya. Jadi tuh sudah dari Jakarta tuh SMP tadi tuh utaranya. Anu tuh utara. Ya, utara, selatan. Utara, barat, selatan, eh timur ah. Timur, ya. Timur, utara. Kaltim, Kaltim. Utara, timur, barat, selatan, ya. Batak sih ke mana berarti itu? Apa mana? Ya, udah. Yang arah mana nih? Tadi barat ke timur kah? Timur. Timur, oke ya, timur. Sana. Ya, jadi nang SMP tadi di sini. Karaha di sini. Ya. Kita bakisah nang baratnya, Bang. Jadi baratnya itu, nah di situ nang iya orang bahari itu kompleknya bukan orang sugih-sugih, bukan orang sebelah. Oh, orang sugih lah. Kira-kira itu perumahan ibaratnya tuh menjadi Jakarta tuh apa ya? Perumahan nang mewah lah. Apa ya orang tuh? Ancol, Ancol. Lain Ancol. Lain lah. Apa? Ya, itulah. Ya, itulah. Ya. Pokoknya orang sugih ya. Ya, orang sugih. Jadi arwah datung ulun. Datung kok? Datung ya. Paninian mama. Datung. Paninian mama. Mamanya Nini. Ya. Mamanya Nini, datung. Ya, ya, ya paninian mama. Mamanya mama, Nini. Ya. Nah. Mamanya mama, mama, Nini. Nini. Nah. Datung nih. Sidin tuh sudah jakanya tuh bamula lali dah jar urang tuh. Oh ya, anu usia, usia. Ya, usia karena sudah lanjut usia. Jadi sidin nih munnya kada ibaratnya dibawai bapandiran di rumah atau dikurung kaytu nah, ini sidin tuh akan berjalan kemana-mana. Sidin, Oh ya, ya. Di pikiran sidin tuh kaya melihat gitu nah orang-orang nih. Kaya tabuka kaya anu indra keenam sidin tuh. Jadi sidin tuh melihat siapa nang lalu, maka yang dikiau sidin nih bubuhan nang kakawanan jakanya keluarga nang sudah meninggal bahari. Contoh lah, ini mau nampon nyambatakan Saripah, nambah itu Nasrullah, saraban-saraban nang kakawanan sidin tuh nang sudah meninggal tuh. Oh, itu kawanan sidin ya lah. Kawanan sidin nang bahari-bahari nih. Dikiau sidin. Jadi anu jar, Sumirah jar. Sumirah jar. Handak ka mana? Umpat sama aku. Ya. Jadi pas nang anu tuh kan sampai nang anunya tuh, bangatnya tuh. Anu batikap sidin di dinding nih, di dinding kaca. Nang anu sampai melihat keluar tuh. Tolong, tolong. Ya kaya nang minta tolong lawan bubuhan orang sebelah tuh. Jadi lah. Sampai nang pas hari raya. Nah, pas hari raya tuh, sidin ni hilang. Hah? Hilang. Hari raya yang mana nih? Hari raya Idul Fitri. Tahun? Tahun 2018. 2018 rasanya ada semalam yang galu di Urare yo. Bubuhan Urare. Itu kami kada anu pang, kada belapor lawan buhan emergency pang. Berarti lain ya. Oke. Jadi hilangnya nih ke kampung sebelah. Oh, orang ke kampung sebelah. Jadi sidin tuh melewati pohon apa? Pohon akasia. Jar orang tuh nang angkar. Pohon akasia, pohon apa? Akasia, jingah atau akasia, beringin? Akasia. Ya, pokoknya pohon akasia lah, ya lah. Jadi akasia ini begemper. Kambar nah. Kambar. Jadi di jalan nang itu tuh ada bakas sidin. Karudung. Karudung sidin kah? Jadi ambah nang sudah melewati nang begemper tuh pohon akasia tuh, jejak rumputnya ja kadada nang rabah. Hilang ya lah. Hilang. Jadi bepencar nih. Ka ampah nang lokasi nang komplek bubuhan orang sebelah nang sugih-sugih tadi. Bepencar. Jadi sidin ni untungnya paacilan ulun nih malihat, paacilanku nih malihat bahwa nining tu ada. Jadi langsung ai ulun, aku wan abah ni manyasah. Sasah lo, rambut sidin ni malarak nang kaya nang hantu tuh. Boknya jakanya anu tu kan ibaratnya kaya nang bakas tasambar patir atau kaya apa kan, malarak kan. Ini ngaran nang kada mungkin lah, mun misalnya kaya, kacuali sidin tu bajalan dasar baparusup ka pahutanan nih, bisa takait-kait ni malarak bisa jua. Tapi ini hilang. Atau bisa jua sidin manyalon dulu ya lah, kada mungkin jua ya lah, kada mungkin jua. Jadi malihat tuh, tuh nining, jar. Sasahi. Untungnya sidin tuh kada sawat manyubarang di sungai. Oh, ada sungai kah di situ? Ada sungai. Jadi bila amunnya sidin tuh sawat manyubarang, baiknya kada kawa disasahi lagi. Baiknya dasar di situ pang anuannya sudah. Nah, itu tuh gasak nya saya nih, kada tahu tunggul atau apa-apa lagi, sasahi. Sudah dibawa lo ngaran bulan puasa nih. Mana hati mahatiakan sarabanya kalau pina napa-napa pada datung nih. Jadi sidin nih sambil dimandii tu masih aja mangiau-ngiau. Mangiau-ngiau. Tuh mangiau-ngiau yang kakawanan tadi lah. Kakawanan tadi. Nah, jadi di situ tuh nang percaya bahwa itu tuh ada komplek, komplek buhan orang sebelah. Ya. Nah, minum lah. Aus, jar, kisah hantu kalapahan. Hantu nih kadada habisnya dikisahkan. Ya. Nah, ini pulang nih, kondisi saat ini nih. Paacilan betianan. Nama ini nih? Oh, ya. Paacilan betianan, dari kisah awal ada keanehan tuh ini, dahulu tuh ada ayunan di muka rumah paacilan nih. Ayunan ban motor. Ya, ya. Nah, jadi tangah malam, kadada angin, kadada apa-apa. Ada nang bayun. Anu, bergerak ayunan tuh. Bergerak. Gerak. Jadi, ambah, ada pulang itu tuh nya, kami di muka rumah paacilan tuh ada baulah kadudukan, jakanya tuh base camp. Misal buhan nang bucil-bucil main FF, buhan nang nyudrik-nyudrik truk, saraban. Jadi, nang binian nih ada video call. VC, VC pulang. VC pulang. Kayak VCS nih. Nah. Video call sosial. Ya, di belakang nih ada puhun raman. Ramania. Ya, ramania. Jadi pas nang anu tuh jar pacarnya nih. Jar pacarnya telepon nih. Pacarnya telepon. Anu jar, tuh siapa di belakang jar, menjinguk jar. Jadi lalu ai bejinguk ke belakang nih. Kadada siapa-siapa lo. Langsung hambur situ. Ulun ni di rumah kai masih, mami kai sembahyang nih. Nyar kaluar. Jadi jar, "Am, am, am," jar. "Anu," jar, "jangan ka situ," jar, "ada hantu," jar. Buhannya tuh mengiau, "Aam, Iam." Iam lah. Iam. Jadi, "Am," jar, "jangan ka situ," jar. "Napa garang?" jar. "Di situ aku melihat hantu," jar. Kiranya nih, sekali ibaratnya ulun nih, aku nih kadada ibaratnya nang insting jakanya, indra keenam kadada. Tapi pas nang aku japai pohon raman tuh, ramannya tuh, langsung merinding. Merinding. Alah. Langsung ai lihati ke atas. Ah, kalau ada pina badudukan nih, di atas. Kan di atas sini, Bang. Namanya. Ada aman, aman. Jadi, kadada. Lah, kadada ya nah, ya. Kada percaya nih. Tapi merinding jua ya. Oh, iya. Sudah tuh, jadi guringan, bulikan nih sudah orangnya.